Señores, esti ye'l meyor llazu Chantilly qu'haya. Chantilly, señor Birbaum. Fáigame casu, ye'l meyor. Esculpen, por favor. Miren, Drago, tengo 1000 habanos y 12 sombreros aguardando por ti. Los 12 sombreros nun van durar muncho, colo que dalguién ta bebiendo estos díes. Oh. Bon día, G.W. Bon día. Róbote un carambelu. Sírvete, fai el favor. Pasa. Davy, escaezte d'ensillar al caballu. Ven aquí. ¿Dalgún problema? Sí. Bono, si xugara coles negres, movería l'alfil de la reina a rei cuatro. Sí, tien razón. Empezaba a velo cuando llegó la carta. ¿La carta? Foi... ¿Qué pasó? Bon día, señor McLintock. Bon día, Davy. Que tea aquí afórrame un viaxe. Oh, esi sombreru y el traxe qu'escoyó nel mio cumpleaños. Bono, en llugar del sombreru de vaqueru prestaríame esti otru. Si nun importa. Por mi ta bien, Davy. Claro que paez el tipu de sombreru que llevaríes pela cai principal con ganes d'engarradiella. Nun preciso un sombreru pa eso. En cuantes ande pela cai y dalgún sobeyosu me llame indiu, yá tenemos gresca entamada. Davy, la carta ye pa ti y tu yes un indiu. Yá sé que lo soi, pero tamién soi el corredor más rápidu de la ciudá. Tengo estudios y soi el telegrafista del tren. Pero ¿toos dicen "Hola, universitariu", o "Hola, corredor", o "Hola, telegrafista"? Non, nin siquier "Bones, carahuevu". Davy. Siempre dicen: "Que lo faiga l'indiu". ¿Quies dir a ayudar a les dames? Val, tamién soi bibliotecariu, contable per hores, siempre ye: "Que lo faiga l'indiu". Una dama tríxola esta mañana. Pidió que te la lleváramos al rancho. Yera guapa, alta, pelirroxa. Llamóme señor Birbaum, como si nun me conociera, como si nun fuera a reconocer la so cara pol velu que la tapaba. Creía que taba en Nueva York o Europa. Yo tamién. Jay, va ser meyor qu'añadas un par de caxes del bourbon favoritu del xefe. Acábase bien llueu en casa. Vese bien a les clares que sería meyor que dexares de beber. Catherine ta na ciudá. ¿Katie?